ใน Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 กิโลเฮิรตซ์ ใหม่ มือจลาง คำไทย คำที่ เฮาก็ มา หอ. มาในวันที่ สิบ เด ลานีปีไทย 2120 โต อิงนาจีปีมือ 2026 เนิน มาร์ช ใน 19 วัน นำ หอ. โอ วัตตี กุนซิง กุนเมือง ตังหลาย คู่จองน้ำหวาน คำนี้ อันมาใน เฮอในทอม ขาตา. วันมังอา Union Cabinet เขา ตักเฮ็ด approve กันกา Small Hydropower Development Scheme จะหั่งปีมือ 2026-27 เฮอเทง 2030-31 ใน เนื้อเงินคำ 2584 กกเต ใน เขา โลกันมา หั่ง Small Hydropower Project Installation ยู หอ. Chief Minister Pema Khandu มั่นเจ้า เล่ากันมา จะเมือง เฮาใน Big Boost นำ หอ. Election Commission เขา เปลี่ยน AAPSU General Election ใหม่ Strict Model Code ตักปุดโฮ เฮอกา. Election ใน จำ หลอก 20 วัน ตื้อ เทง 26 วัน เนิน ใน ที่เปลี่ยนกันมา เยา. Campaign ใหม่ นังว่า slogan loudspeaker ขึ้นสำ pamphlet ปันแมง ใน เขา เอาฮับ เนอร์วัง Dera Natung Government College Campus ใหม่ กบตั้ง ใน กุน authorized delegate ขึ้นสำ voter ใน เขา ใน เนอร์วัง election ใหม่ เขา เปลี่ยน นำ หอ. ฮดสเล็ก ตื้อฝาเม็ด ขึ้นสำ กินเหลา อมู อันมณี ใน เขา เมา เฮยเฮ็ด เอาฮับกัน เฮอกา ตะขา. Specialized Medical ขึ้นสำ Surgical Outreach Program อันหนึ่ง หลอกกันปา District Health Society เจลา Leparada ตั้งกบ National Program for Control of Blindness and Visual Impairment Naharlagun Siang Health Mission เขา ตักปุดโฮ เฮอมา. Program ใน หลอกมาใน กูซี ตื้อ 21 วัน เนิน มาร์ช เนยาตี Todak Basar District Hospital เจลา Leparada ใหม่ ตักตังกา ยู หอ. MLA 29 Basar ST Assembly Constituency Nyabi Jini Dirchi มั่นเจ้า เขา นัง กันซี กุนซิง กุนเมือง เขา ใหม่ ก็ ปางวอนกันมา เขียนสี เฮอใน เอา สูลาบ Outreach Program ใน ตะขา. Indian Football Legend Sunil Chhetri วัน ตักปุดโฮ Ceremony Under 23 Tri Nation Championship 2026 ใหม่ ที่ออเทงเมือง เฮา นำ หอ. โตเลน มะตง ใน หลอกเนิน ใน 25 วัน ที่โกกัน เนยาตี Golden Jubilee Outdoor Stadium Yupia ไหม Mister Chhetri มั่นเจ้า เมือง Arunachal Pradesh เฮา ไหม ซองโก ออเล มา ยู หอ. Arunachal Bodybuilding Association เขา ตักเตียวกันมา ตักตาง 15 State Level Bodybuilding Championship ใน หลอก Second Week เนิน ใน ที่โกกัน เยา ราคา ผู้ซาว ผู้เมา อันหอม ใน เขา เฮ็ดเจียวสี เฮอใน แต้มจื่อ ออนไลน์ ไหม ปรับแต้มจื่อ ใน หลอก เนิน เอพริล วัน 1 ตุ เทิง 30 วัน 2026 ที่บินกันสู่ นำ หอ. ราคา Athletics อันเขา ใน เขา วัน โตเลน ไหม เสือฟ้า ขึ้นสำ เขา พัก พระเจ้า เฮอเอา ใน ลวย นำ หอ. ABBA เขาเจ้าเตียวหือมา กะตันในตักตัง 17 ห้า Senior National Bodybuilding Championship Indore ไหม โตเลียนในที่เปกันมา. ลกเนินใน 28 วัน 2026 นะไหม หั้ง 15 วัน มานเมือง Pasighat ไหม เวิร์กช็อป ปงอันเลิง ตักปดโฮมา ปงในหลอกกันบา East Siang Unit of Arunachal Pradesh Literary Society ตั้งกวบ Department of Hindi, Arunachal Pradesh University, Pasighat หอมตักตังกันมา. วันปดโฮไหม President Ponung Ering Angu มันเจ้า ก็เขานั่งกันมาตะขา. District Labour ขันสัม Employment Department เขา awareness program อันหนึ่ง เนื้อ Child Labour Act ขันสัม Bonded Labour System Abolition Act ไหมเอาซีตักตังกันมา เนยาตี Etalin วันมังงาไหม. Program ไหมตู้ลิน ก็จองอยู่ นังว่า interactive question ขันสัม answering session อยู่หอ. Golden Jubilee Meritorious Student Award 2025 ใน วันมาใน DC Tawang Namgyal Angmo มันนาง ตักปดโฮมา เนยาตี Government Town Secondary School ไหม เป็นปงป่วยไหม. ป่วยในลกกันบา Education Department Tawang เขาไหม ตักตังกันมานำหอ. Golden Jubilee Meritorious Student Award ใน เจ้าหว่อง เมืองเฮาปีมือ 2023 ไหม ตักปดโฮกาอยู่หอ. วันมังงาไหม Minister กันลองแลม ไหนา Gabriel D Wangsu เจลา Longding Kanubari ไหม Industrial Training Institute ใน ตักปดโฮเฮากา. Minister ราคาผู้เมาผู้ซาวในเขา เขียนซีเฮาในเอาสูลาบลก Training Institute ไหมนำหอ. ลกมัน Janbo เจลา Upper Siang เนื้อ ก้นมัน 12 กูในเขา Siang Upper Multipurpose Project ไหมเอาซี วันมังงา ตั้งเจ้าหว่องเขา MoU แต้มในกันกา นำหอ เนอวัง เนีย Meeting Hall DC Bungalow ไหม. ลกมัน Begging เจลา Siang ไหม จิตกูในเขาก็ ตั้งเจ้าหว่อง MoU แต้มในกันมาเยา. ขันสัมจะห้างมาในเขาข้าม แต่ใครแนะนำหอ มาในเมื่ออุ้ยข้ามไหม ลกเจ้า ฮลิกตะลงการ ไหม หาในทอม ตะขา.